Awˬ ha awˇ, Roˉmaꞈ chaw hui Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ awˬ haiˬ te piˇ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 38 te leh 42 hk'a gaˬ. Awˬ ha hk'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, Roˉmaꞈ ve maꞈ yaˇ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ hta hpehˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, maꞈ yaˇ oˇ ve lehˬ yawˇ ve aˉ poꞈ htawˇ yuˬ k'ai ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ hehˉ le tehꞈ na nyi gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chaw htaꞈ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. Nawˬ ve laꞈ sha paˉ mehˆ hpfuhˇ diˬ htaꞈ shu hta laˇ ve k'o, laꞈ mehˍ paˉ k'awꞈ hpfuhˆ hk'o piˇ sheˍ. Shu ngaˬ hui htaꞈ awˬ haiˬ te laˇ ve htaꞈ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ ngaˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, suh k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ k'oˆ, hk'a te yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ loˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ htawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ ha ngaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 5 te leh 15 hk'a gaˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, chaw nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ lehˬ, yaꞈ k'aw ceh lo huˉ taˍ leh awˬ yanˇ maw chaweh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ oˇ hk'e te chehˇ ve htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu chaw g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve, Nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ lawˬ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, yehˬ miˉ htaꞈ hoˆ peuˬ htaˇ hehꞈ, baˬ kuiˬ lo chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa htaꞈ lawˬ-oꞈ. Baˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon loˍ maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, laiˉ pawˆ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh shu awˬ pon bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ cawˇ ve yoˬ. Leuˉ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a paiˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ htaꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ ha hkawꞈ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ 24 te leh 30, ka naˉ 36 te leh 43 hk'a gaˬ. Haiˬ ve chaw lehˬ, mawˇ tiˇ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ sheˍ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ti mi shehˍ hpaˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Ti mi shehˍ hpaˇ lehˬ, mvuhꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve caˬ teˇ hpaˍ htawˇ luˬ k'ai la ve htaꞈ hkiˉ ve pa taw, mvuhꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ yuˬ baˬ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ htaˇ hk'a gaˬ law leh, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve htaꞈ pehˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ daꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu leh mvuhꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ miˍ tuˉ baˬ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htawˇ, G'uiˬsha ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ sheˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ yaꞈ la leh, daꞈ ve chaw leh maˇ daꞈ ve chaw htaꞈ pehˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yawˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Saˍtanˍ geh teˇ geh moꞈ naˆ hoꞈ hk'aw baˬ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ.